Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Tentamenu aLunda, tentamenu mabwambu ejima ni anvwali anawani mpinji yakuntilila mwifuku dinu dalelu. Mwifuku dalelu, hichuma chakuluña kudiwana cheñi hampepela kulonda tutweshi kudikwasha maana amu mukanda wa Nzambi. Neyi dikalu munatentamina nami ibwambu denu, wana Kennedy Kajinga. Mwifuku dalelu, nafwili tutweshi kuhanjika halwihu lunidi nakwihula antaña jami eni Zambia, hansañu ya mwakutambwila wamwinu. Lwihu lunidi nakwihula antaña jami eni Zambia, nidi nakuyihula nami, neyi muntu nadiña hikombi, nadiña kwiji chivumbi, wakamini na ñodeyi, indi kwiji yena wakamini na mfumweyi, nadiña nakwiya makamba, nadiña nakuchuka antu, nadiña nakuleta kukala mu nshakaminu ya wantu ni anvwali jindi aweni kuyovwahila nehi. Dichi dinu neyi ona muntu chekala yuma wukudiwanika mu maposu, yena hakudimbuka, kwiji na katukutuku, indi kwiji na nkiña, indi kwiji mu motoka, yena mutu windi hiwukubaluka. Wudi dehi hakamwihi nakufwa, mashi indi anahiti nankashi. Neyi eyi wudi nakumutala, wukumwidikila ona muntu. Yena hakukuleja nindi nashali hohu kwiji na jimineti 5, indi kwiji 10, yena hakufwa. Neyi yena wukukuleja nindi, e mukwetu, ami nukuhanda wanyi, ilaña neluki nami kuhanda kwami kunahandi kwatama, namutisheña Nzambi kutama, nadiña hikombi, nadiña chivumbi, nadiña mukwakubula kwovwahila anvwali, neleña yuma yanshidi, kwiji nadiña nakusheta mawalwa. Dichi inakukeña nami wunkwashiku, nukwila ñahi kulonda ami neyi nukufwa, nitweshi kuya kudi Nzambi? Neyi eyi yeyi wukwidikila muntu yenowu, wukumuleja neyi di? Antaña jetu eni Zambia, wena anahoshi nawu. Mukukeña yena amwinewu ayi kudinyi? Kudi Nzambi. Tunasakilili mwani. Dichi dinu, tukumuleja netu di kulonda yena chikufwayi ayi kudi Nzambi? Ukumuleja nami umwe uno kumukunda. Ukumuleja nenu umwe uno kumukunda. Chimukumuleja nenu umwe uno kumukunda, nayi kudi Nzambi, nayi mukalunga? Nayi kudi Nzambi. Nayi kudi Nzambi na mazu enu? Okay. Ayi kudi Nzambi. Mukumwamwina. Mukumwamwina ñahi? Mukumushilahu mazu amakwawu ana atela kumuwahisha. Nashali na 10 minutes. Neyi mukulaba nakufwa. Dichi enu mukumuleja nenu muswayi swayi. Mwacheñi mudi nami nukwikala na njila yina yakumuleja, hamu na mpinji. Aha, yena iyi njila yishimunenu, mukumuleja nenu di? Kumuleja nami mukulumpi, honu munakwenda, munakwenda mu njila yakuluwa. Tunawa, añana tunakukusenda, tukutwala first ku chipatela, kuna ndi tukwila ku protect. Ku chipatela 10 minutes kushika wanyi. Kushika wanyi. Nashali na 10 minutes nakufwa. Neyi mukumona, mutu wabaluka dehi, mashi ahita dehi chikupu. Ni ku chipatela kushika wanyi. Mulombelela kuwo. Mulombelele nchuti. Mukumulombela nenu. Netu Tata, tunakusakilila mwijina denu, talenu muntu kana neli chamuchidiwu. Tunakukeña hohu ashiki kudenu. Etu nkawetu mwiwumba dawantu ejima tukutwesha wanyi. Wamwinu wejima tunawushiya denu, mwijina denu. Amen. Omu mwandi munu. So neyi mukulomba omu namwamwini dehi. Injura, eña, nenu kulomba ochiwe nchafane na mukwashiku mazu a Nzambi kwesekana nomu munamukwashilu. Kamene munatweshi kwamwina muntu na mazu enu. Eña, kweseka neyi nakuhwelela natweshi kumwamwina. Wana muntu nadimbuki na Honda nabaluki muntu na uke kufwa. Nashali na 10 minutes. Yena nadiña hikombi, nadiña hichivumbi. Mukumuleja mazu nyi kulonda yena abuli kuya mukaluña? Wena owena akumukiswila na kumwanakena. Mukiswile nchu mutichi mukumukiswila. Ne mukanakeni mukuhosha nenu di? Mukiswile nenu chutichi. Tumuleja necha. Nakwanakeni. Mashikile yezi mawali nana kunzota weyishwa kashikichiwana akiswila. Enu mukumuleja nenu chunakwanakeni nshidi jeyi jiwadiña nakukoña, jeyi ma wakashikisha chiwahi kudi Nzambi. Enu mukumuleja mazu inyi? Yesu Kristu akwamwini. Mwanta Yesu Kristu akwamwini. Akwamwini kunshidi yeyi. Dichi enu mwatela kumuleja nenu di, mazu akumukwasha kulonda amwamwini? Nukumukwasha nami. Mukuhosha mwomwenomu nenu Mwanta Yesu akwamwini. Nami Mwanta Yesu, Mwanta Yesu Chamwinu chetu. Ilaña watela kutala mesu kudi Mwanta. Tala kumesu kudi Yesu Kristu kulonda akwamwini. Kumana. Chinasakilili. Emwa, enu mukumuleja mazu inyi ona muntu? Mukukeña afwi indi na nshidi jindi ayi mukaluña, indi ayi kudi Nzambi? Kudi Nzambi beni. Dichi watela kuhosha nindi dona mukwenzi. Hela mukumuleja nindi. Akukonekele vyosena vize vyapwa unakulinga vya vipi, ukaheteka nawa. Na. Mukumuleja nenu Nzambi akwanakeni nshidi jeyi, kulonda akwanakeni yuma yiwelaña yatama, ayi kudi Nzambi. Na kuvulumuna kumeso a Kalunga. Dichi mukumuleja enu. Kumana. Kumukwasha neyi ñahi. Eña, neyi chimunaditiyili, antaña jetu eni Zambia enda atoñojoka nawu wena anatweshi kumulombelaku ona muntu kudi Nzambi, kulonda hela kudi Mwanta Yesu, kulonda atweshi kumwanakena nshidi jindi. Mukwakula kwawu chimunashinshiki mudi kuluwañesha kwasweja kutoha nankashi, kutunabuli kutwesha kudiwula hohu, kulonda tutweshi kutwalekahu nakwila yuma yetu. Mudi yuma yaluwa yidi muyitoñojoka, yidi muyitoñojoka yawantaña jetu. Wena adi nakutoñojoka nawu wena anatweshi kumuhoshelaku ntaña yetu mwini Zambia kudi Nzambi, kulonda atweshi kumuhakwilaku nyiloña yindi yanshidi, atweshi kumwanakena. Kwiji iyi yitoñojoka yekala mumukanda wa Nzambi tahindi amuwana, hela eyi mukwetu wudi nakumona? Eyi wunatweshi kunlombelela ami kudi Nzambi, kulonda atweshi kuñanakena nshidi jami tahindi? Chinjila. Kosi muntu wunatweshi kuhoshelaku mukwawu nyiloña yindi kudi Nzambi kulonda atweshi kumwanakena akayi mwiwuluku. Muloñadi? Muloña mumukanda wa Roma chapter 3 na verse ya 23 nawu, muloña antu ejima anavulumuni, muloña antu ejima hiyakwanshidi. Nineyi, ninami, ni antu ejima mwituña da Zambia hanu hamaseki tudi akwanshidi. Natunakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Chinayi mudi, tunakañanyi kushika mwashikila omu mwakeñelayi Nzambi nindi etu tutweshi kushikijamu, kulonda twakatweshi kushakama nindi mwiwulu. Chitwatukanaña, chitwelaña wujila. Neyi chunatiyi kudi mukwetu yena wela dehi nshidi jajivulu, dichi yena hakwila nshidi jindi amwanakeni, watela kwila ñahi? Antaña jetu nakumulombelela hohu. Chikumulombelela hohu kulonda Nzambi wasweja luwi, wukutiya kulomba kwawu, kulonda atweshi kumwanakena nshidi jindi. Hidimuku, hikumushinjikija ona muntu lufuchi mwijiya dakesi. Dikushimuna antaña jetu eni Zambia hiyeluka mwakupulwishila muntu kumesu aNzambi kulonda akashiki mwiwuluku. Eluka hohu kutuña njila jawu, jinamoni nawu jalala mwitoñojoka yawu, ilaña mukanda waNzambi wunajikanishi. Dichi enu nanami lelu, chubakulenu mumukanda waNzambi kulonda chuwani, indi muntu wuneli wuvumbi, muntu wuneli nshidi, wunachukani, wunabuli kulemesha anvwali, wudi nakukeñeka nsañu yamuchidinyi kulonda atweshi kumwanakena nshidi jindi. Chuyenu kumukanda waNzambi, chuwani mumukanda waTimotewu wamuchimu, chapter 2 na verse ya 5. Muloña kwekala Nzambi wumu, nihaku wumu, mukachi kaNzambi nawantu, yena himuntu yowu Kristu Yesu. Wadinkeli ekali chikumba chakukuula nachu antu ejima. Dichi hanu Pawulu nindi, kosi muntu wunatweshi kushikija mukwawu muntu kudi Nzambiku. Muloñadi? Muloña tunawani dehi munda Roma chapter 3 nawu antu ejima hiyakwanshidi. Niona wunakufwila nindi amulombeleli muntu amwamwini, himukwanshidi, anamukwati namuloña kudi Nzambi. Muloña niyena welaña yuma yanshidi. Dichi mukwanshidi hanatweshi kuhosha kudi Nzambi kulonda atweshi kumutiyaku. Dichi kosi muntu niwumu hanu hamaseki wudi nañovu yakuhoshelaku mukwawu kumesu aNzambiku. Muloñadi? Muloña ejima chudi akwanshidi. Dichi hanu nawu kudi hohu ihaku wumu wudi hakachi kaNzambi nanechu anchu, yena wudi mukachi. Ijina dindi nawu hinyi? Yesu Kristu. Bayi eyi muntu wunamuwani ona muntu wudi nakufwa kulonda wutweshi kumulombela kudi Nzambi ayi kudi Nzambiku. Chinjila. Eyi watela kumutañisha nsañu yinakundami kudi ona wudi hakachi kanetu naNzambi, Mwanta Yesu, muloña yena diyi wenjili hamaseki nakuhanda chakadi nshidi. Wahandili hamaseki chakubula nshidi, diyi wunekali hakachi kaNzambi nanetu. Yena diyi ihaku dechu, diyi mukakuchukundamisha echu kudi Nzambi wajila, waloña, wakadi nshidi. Dichi neyi chunawani muntu wudi hakafwilu, hela muntu kanda afwi, ilaña wudi nawumi wawuvulu, wudi nakudendela, wudi chachiwahi, chiña chumuleji nechu Nzambi namukwati namuloña wanshidi. Chumwihulenu, eyi mukwechu weya wudehi? Eña. Eyi mukwechu wachukana wudehi? Eña. Eyi mukwechu wabula wudehi kwovwahila anvwali jeyi? Eña. Wela wudehi wuvumbi, wela wudehi wujila? Eña. Wunakuya mwijiya dakesi, kwesekeja nanshimbi yanyi? YaNzambi. Oyi diyi nsañu yatama, chudi akwanshidi, anachukwati namuloña wanshidi, ilaña Nzambi wajila. Yena hakwiteja mukwanshidi kuya kudi yenaku. Chiña nshidi jindi jinakoñi, asambili kujanakena. Akujanakena ñahi? Akujanakena muloña ona wudi hakachi kanechu naNzambi, Mwanta Yesu, wapwekesheli dehi mashi indi hakulusu. Mwanta Yesu wapwekesheli dehi mashi indi hakulusu, muloña munshimbi yaNzambi asonekeli nawu chakadi kupwekesha mashi, kosi kwanakena nshidiku. Ilaña Mwanta Yesu wenjili hamaseki mukukeña kwindi, wapwekesheli mashi indi hanshidi jetu, hanshidi janeyi, hanshidi janami, hanshidi janona muntu wudi nakukeña kufwa. Dichi chiña chumuleji nechu Yesu wakufwetela dehi nshidi jeyi jejima. Mukuhweleli lelu, kulonda achweshi kukwanakena nshidi jeyi. Mumukanda waYililu chapter 10 na verse ya 43, indi nshidi jetu akujanakena ñahi? Kutena Mwanta Yesu nawu, Yesu amushimunaña wunsahu kudi atuprofetu ejima nawu mwijina dindi antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Munatiyi? Yesu amushimunaña, chwenda chumushimuna, nihanu inakumushimuna nami, mudi yena hohu dimwekala kuchwanakena nshidi. Bayi mudi eyi wunakufwila kumulembelela ona muntu kulonda amwanakeni nshidi jindiku. Hela neyi wakamini namfumu eyi, eyi wukumwanakena, nindi ñanakeni, afwa nikufwa, hakuya kudi Nzambiku. Muloñadi? Muloña hanovwahili nshimbi yaNzambiku. Nshimbi yaNzambi nawu hakwila nshidi jeyi ajanakeni, hakwila nshidi jami ajanakeni, chiña echu chumukuhweleli Mwanta Yesu, kumushindamena nechu, eña, echu dakwanshidi, ami nidi mukwanshidi. Ilaña yena Mwanta Yesu wenjili nakumfwila ami, wamfwetela dehi muloña wami wanshidi wejima kudi Nzambi. Muloña yena nawu wafweteli muloña wechu wanshidi wejima kudi Nzambi. Awa mazu adi mumukanda waHeberu chapter 9 na verse ya 14 nawu, komana mashi aKristu wadilambwili kudi Nzambi chakadi hatamayi, mwomudi Spiritu wahaya nyaka, akubadika nankashi kutokesha chinleji chenu chamuchima, chambuki kunyidimu yaleta kufwa, kulonda kukalakela Nzambi wamumi. Mwanta Yesu kankawindi diyi ihaku dechu, diyi mukakuchulembelela. Dichi neyi wunakukeña nshidi jebwambu deyi hela eyi aweni ajanakeni, chiña wumukuhweleli ona wudi nakulembelela kudi Nzambi. Ona wakufwilili wasañuka mukufwa, diyi Mwanta wechu Yesu Kristu. Echu namukuhweleli Mwanta Yesu nawu kosi muntu niwumu wukuchwesha kuchuhisha namuloña kudi Nzambiku. Kosi muntu nachweshi kuchuholokela kuchota chaNzambiku muloña chukweti dehi lawyer, chukweti dehi ihaku. Diyi Mwanta Yesu, wudi nakuchuhakwila. Yena wafweta dehi muloña wechu wanshidi, hiyakuchuwana namuloña kudi Nzambiku. Aha dichukwimena mwifuku dinu dalelu. Neyi mudi namalwihu, ntemeshelenu hamonji wami, 0972205544. 0972205544. Chukadiwana cheñi mpinji yikwawu, nashali. Chwalenu mazu kumatuña ejima, chwalenu, o chwalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, chwalenu, o chwalenu, o chwalenu, chwalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.